Paco el Chato. Paco el Chatoe likem ta jun paraje. Ja'o lok' ta 6 jabile ja' yoril ch-och ta chanvun. Ja' yu'un li stote laj yik'el ti ta lum bu nakal li syame'e. Ja'o k'otik ta chanune ta sba k'ak'ale, jech laj yal li yame'ile: Li' me xamalun ta ti'na tana. Pacoe la smala jlikel. Tz'akal lik ta xanovel, i te ich'ay. Pacoe ixi', lik ta ok'el. Te laj sta jun mayol. Jak'bat sbi, sjol sbi xchu'uk bu likem. Pacoe mu sna' li sjol sbie, xchu'uk mu no sna' bu likem xtok. Ja' yu'un li mayole laj yik'el ti bu chalik mantale, sventa chalik ti te oye. Syame' Pacoe laj ya'i ti mantale, ja' yu'un ay st'un. Kux xi to yo'nton li Pacoe. Te laj yalbe ti ch-chan li sbie, li sjol sbie xchu'uk li bu nakale.